Adi gawat gati gumine. Liu gati anake mati. Ih, semengan suba nyebak. Apa kal sebakin Nyai semengan tuh? Patutne kurenane baang kopi malu. Kenapa Nyai kraung-kraung? Cara cicing ningalin léak gen. Uduh Beli Tut. Adi kene gumine jani. Bangun, bangun. Da mamanying-manyingan, Nyai. Kene kenken orang gumine, Creng. Gumi nak mula kene, suud peteng lemah, suud lemah bin peteng. Tuh amonto gen. Adi jejeh yang Beli. Minab gumine suba ngwayahang. Men Nyai sing ngwayahang. Tingalin tuh goban Nyaine. Kadi rasa wayah Nyaine patuh tuh jak bingine di Pura Bale Agung tuh. Adi kemu lakuange. Maksud yange, adi liu anake mati jani Beli. Dija liu ada nak mati. Di FB Beli. Sebilang yang muka FB, liu anake ngae status kematian. Dumogi amor ing acintya. Suud suba bapa nanang sakit jani. Suud suba dadong nanang sakit jani. Keto misi di captionne Beli. Dong tuh sebakin Nyai uling tuni to. Oh Beli. Unduke liu gati jani anake bangka. Da sebet sanget-sanget nah. To madan siklus kehidupan. Utpeti, stiti, pralina, lekad, idup, bangka. Suba tawang Beli. Suba nawang engken Nyai sedih. Ada nak lekad, ada nak mati. Yen nak lekad dan ada sing ada nak mati, sing bek gumine misi jelema. Saja Beli oh. Tapi ane sebetang yang, masa nak mati like-e? Like tu kan artine suka, berarti menyukai kematian seseorang Beli. Men seharusne kenken. Yen cara yang Beli, cukup baang emoji sedih gen. Sebagai tanda bahwa iraga tu turut berduka cita Beli. Beneh cara munyin Nyaine to loh. Tapi keneh pada len. Ada demen ningalin nak kematian seseorang, ada ane sedih. Da suba nyen ngrambang biar nggak dirambang oleh orang lain. Suba ja keto, tapi yang takut Beli. Dong apa takutin Nyai bin? Takut maan giliran. Creng, giliran mati tu rahasia Tuhan. Yen tawang raga lakar mati buin a bulan, sing uling jani raga liunan ngalih pis di bank, pang maan asuransi, kasal bangka, utang lunas. Gayane Beli né, jaminan gen sing ngelah. Apa jang di bank? Jalani gen kehidupanne apa adanya Beli nah.